اے تھوڑی دیر پہلے دھوپ سی ہے، تے اچانک بارش آئی ہے، تے صورت حال تساں تکو جی کہہ جی ہوئی گئی ہے، اے جی ہوئی گئی ہے، ہر طرف پانی پانی ہوئی گیا۔ اے روڈ ہے، تے روڈے تساں تکو پانی کتنا کھلتا ہوا۔ بہت ہے سپیڈا پانی جیڑا، اگر ادھر تساں تکو ہے، ادھر کسا آئی رہیا، ادھر تساں تکو، ادھر کسا آئی رہیا، تے ادھر جائی کسا رہیا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اس ویلے میں آیا ہاں جی گیٹو باہر۔ گیٹ بند ہوئی گیا نا؟ ہاں، بالکل بند ہوئی گیا۔ اس ویلے اپر اساں لگی ہوئی ہے چھتری، تے لگی ہوئی ہے بارش بڑی ڈاہڈی۔ تے بارش جسلے وی لگی نا، اساں نکلی اچھنے گیٹو باہر، باقی لوگ نسنے گھر آلی سائیڈ۔ کیونکہ اساں کی موقع لبھنا ہے کہ چلو بارشاں نی ویڈیو کری تاں اپنے تکنے آلیاں کی دسو ہے۔ جیسے گیٹو باہر نکلو تاں تساں تکو ہے گلی نی جیڑی صورت حال ہے جی، پانی پانی کھلتا ہوا جی ہر طرف۔ تاں او پرنالے تساں تکو ہے کسا چوئی رہے، ادھر بھی اگر تساں تکو ہے پرنالے کسا چوئی رہے، شراٹے مارنے جانے پئے، پتہ لگنا پیا پیپاں چوں پانی بگی رہا، پچھا کوئی لگی ہوئی ہے ٹینکی، تے پانی اسے رلنا جانا پیا۔ باقی تساں تکو ہے کوٹھی شوٹھی جیڑی ہے جی، او بھی دھون گئی، تے باقی گلی تساں تکو ہے نا، گلی جیڑی ہے نا جی، او تاں ستیاناس ہوئی گیا اس طرح۔ اگے ستیاناس ہویا سی تاں ہن تاں بالکل ستیاناس ہوئی گیا۔ چکڑ ہی چکڑ ہوئی گیا، اتھوں پیدل بندہ نہیں گزری سکنا، موٹر سائیکل تے گڈی بھی کسا گزرسی ہے۔ ذرا پھر او چیزاں جیڑیاں ہیں جی او گھر ہی کھلانیاں پیاں، اس وجہ سے اساں نکلی چھوڑے آں پیدل۔ اس ویلے میں پوچھی آں جی بالکل مین روڈا پر۔ مین روڈا پر تساں کی کوئی بندہ نظر نہ اچھنا ہوسی ہے، کیونکہ بارش جیڑی آئی نا جی او اچانک آئی ہے۔ تو پچھا سڑک نے کار شار لگی چھوڑی ہے، اے کہ تھوڑی تیزی جائی رہی ہے، تھوڑی سائیڈ پر ہوئی جاں تاکہ چھانٹے چھانٹے نہ پین۔ اے تکو کسا جائی رہی ہے، او ساڑے دریا توں تھوڑی سائیڈا پر ہوئی گئی ہے، اتھا تھوڑا دریا سی ہے، دریا چوں نہیں گزری ہے۔ پتہ سے دریا چوں اگر گزاری نا تاں تھلے جیڑا انجن ہے نا جی او ٹھڈا ہوئی جاسی ہے، اس وجہ سے انہاں دریا چوں نہیں گزاری۔ کس چ گزاری ہے؟ روڈا پر گزاری ہے۔ اے تاں اک ہور گڈی گئی ہے، اے جو گڈی گئی ہے سائیڈ پر گئی ہے، اس پانیاں چوں نہیں گزری۔ او جگہ جی تھلے جیڑی نا جی او ڈونگی ہے، او سائیڈا اس پانی ڈھلنا تے او نیچے جانا پیا باڑیاں وچ۔ اساں اج جائی رہے آں، دوڑو دوڑ جائی رہے آں جی۔ اج اساں تھوڑا رخ جیڑا ہے نا جی او چینج کرساں۔ اج اساں اگے جدھر جانے آں ادھر نہ جانے، اج ساڑی مرضی ہے تھوڑی سائیڈ چینج کیتی جائے، تھوڑی لوکیشن جیڑی ہے نا جی او تھوڑی ڈفرنٹ کیتی جائے۔ باقی پانی سپیڈ تکو ہے، کس تیزی نال پانی جائی رہیا۔ تے باقی او تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے عید گاہ، اس پرنالے بگی رہے، اے پتہ لگنا پیا کہ اپر جیڑے ہے جی او ڈیم ہی ہے۔ اور پرنالے کسا شراٹے مارنے پئے، تو پریشر نال تساں تکو بڑے دورا دورا تک جائی ڈھینا پیا پانی۔ بارشاں نے موسم وچ تاں بندے لائی کہننے چھتری تے جانور کہہ کرن جی اتھے؟ جانور جیڑے ہے جی او پھر شیڈ لوڑنے اور شیڈاں نے نیچے جائی کھلنے۔ اساں تکنے بکریاں تساں کی نظر آئی گیاں ہوسن، بکریاں جیڑیاں کھلتیاں ہونے اس ویلے او شیڈاں نے نیچے کھلتیاں اور اپنے آپ کی بارشاں چوں بچائی رہی ہیں۔ عوام دے رہی ہے بارشاں چ بھی، بکنگ شکنگ کری رہی ہے۔ ادھر سوزوکی آئی گئی ہے جی، ادھر آئی ہے تے باقی او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے بن۔ بنی وچ کوئی ایسی چیزاں نظر اچھنیاں، تے بنی تساں کی پتہ ہی ہے گرمی نے موسم وچ کہڑیاں چیزاں بیٹھیاں ہونیاں جی، او تساں کی پتہ ہی ہے کہڑی چیزاں بیٹھیاں ہونیاں، او ہونیاں جی منجھاں۔ اے تاں تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گاوا مال، اے گاوا مال اتھا بیٹھا تے باقی او پار تساں تکو تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن منجھاں۔ منجھاں اس موسم وچ وی بیٹھیاں جی بنی نے پانیاں وچ، او اپنے آپ کی کری رہیاں ٹھڈا۔ ادھر تکو، کوئی ایک منجھ وی نہیں بیٹھی ہوئی، کہ درجناں نے حساب نال اتھا منجھاں بیٹھیاں تے انہاں نے بچے بیٹھے ہوئے۔ اپنے آپ کی ٹھنڈا کری رہیاں بنی چ بہی۔ باہر نکلی اچھو، بارش لگی ہے، ہن اس نال ٹھنڈا کرو، پر باہر وی نہیں نکلنیاں پیاں، آخنیاں ڈبل مزہ کرساں، ایک مزے دا سواد نہیں اچھنا پیا۔ بن تساں تکی ہوسی جی، او تاں بھرن گئی، تے بنی پانی کدھروں اچھنا، اے تاں تساں پتہ ہی ہے کہ گھراں پانی، گلیاں نا پانی اچھنا ہے اور بنیاں وچ جانا ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو، پانی لگا اچھنا تے کدھر جانا پیا جی؟ او پار بنی وچ جانا پیا۔ اتھا وی تاں تھئی بانی بنتی وی ہونا۔ ہائے ہائے۔ اے تساں تکو کس تیزی نال پانی جائی رہیا، او اپروں اچھنا پیا روڈا اپروں۔ کچھ پانی ادھر جانا پیا، پھر سیدھا اے پانی بنی وچ جانا، تاں بن ساری بھرن گئی، جداں بن بھرن گئی تاں سائیڈاں جے گھر شار آئے نا جی، انہاں نال اے پانی جاسی ہے۔ بنی سارا پانی اس جگہ جانا جی، او اپر سکولا نا پانی تکنے ہوسو، ادھر گلی نا پانی تکنے ہوسو، ادھر روڈا نا پانی اچھنا، سارا اچھی ڈھینا اتھے ہے، تے پھر اتھوں جانا او پار۔ اتھا تساں پانی دی سپیڈ چیک کرو، پانی کس سپیڈا نال آئی رہیا، ادھر تساں تکو ہے، ادھر کسا آئی رہیا، ادھر تساں تکو، ادھر کسا آئی رہیا، ادھر جائی کسا رہیا۔ بہت سپیڈا نال پانی جائی رہیا، اگر اسے سپیڈا نال گھنٹہ ہور پانی گیا، بن جیڑی ہے جی، او ڈبل ہو جاسی ہے۔ اے روڈ ہے، تے روڈے تساں تکو پانی کتنا کھلتا ہوا۔ اس ویلے میں پوچھی آیا جی سملوٹھے موڑے وچ، اتھا بھی بارش اس ویلے جی اسے طرح لگی ہوئی ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو نالا، تساں کی نالا چونا دسنا ہوسی ہے، کسا اے بگی رہیا نالا، سارا جیہا پانی ہے نا جی، گھراں نا آئی رہیا۔ او تساں نالا تکو ہے، کسا شناٹے مارنا جانا پیا۔ تھوڑی دیر پہلے دھوپ سی ہے، تے اچانک بارش آئی ہے، تے صورت حال تساں تکو جی کہہ جی ہوئی گئی ہے، اے جی ہوئی گئی ہے۔ ہر طرف پانی پانی ہوئی گیا، تساں تکنے ہوسو نالے کسا بگی جائی رہے، تے روڈا پانی تساں تکو کسا چھناٹے مارنا جانا پیا۔ ہن بارش تھوڑی مٹھی ہوئی ہے، پر اس طرح نی جی مٹھی کونی ہوئی ہے، جس طرح نی مٹھی ہونی چاہینی سی ہے۔ اے روڈ ہے، روڈا چوں اساں کی کراس کرنا پیسی ہے، اتھوں لنگھنا پیسی ہے، اتھا پانی تھوڑا زیادہ ہے۔ اے لو جی، اے تکی کنو نا، اتھا بندہ کھبی جانا تے موٹر سائیکلاں تے پکے اتھا کھبنے ہی اس ویلے۔ لو جی، بڑا کوسٹر آئی گیا ہے جی۔ اے ہن پانی گزرسی، اساں تکو ہے گزرنا کسا ہے، چھانٹے کسا پانا۔ اللہ۔ ہاں۔ اے لو جی، بس آلا بھی جڑا گیا نے، خالی گیا ہے۔ استاد ہوراں نے کوئی جاسو ہے۔ لو جی، بارش نا موسم ہے تو دل کرنا ہے پکوڑے سموسے کھانا۔ پکوڑے سموسے کی دکان جیڑی ہے جی او پچھے ہے، اے تساں ذرا تکو ہے، اے بارشے چ انجوائمنٹ کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کہہ حال ہے جی؟ کدھر آئے ہوئے؟ بارش انجوائے کری رہے ہو؟ بارشے لوگ گھر بہنے، تساں باہر آئے ہوئے ہو۔ گرمی ہے جی، نہانا پینا نا۔ نہانا پینا؟ ہاں۔ گھر پانی کونی سی؟ پانی تو ہے سی پر گھروں کڈھی شوڑیا نے؟ کڈھی شوڑیا نے۔ پانی کونی اچھنا، کافی دیہاڑے ہوئی گئے، باہر نہیں سو۔ سوئی نہانے ساں۔ ہاں، اس لیے آنے پانی کی وجہ سے رہنا گندا ہو جانا، باہر نہ آ جائے۔ تو پانی ویسے ہی گندا ہو جانا، نہیں تو ضائع ہو جانا نا۔ او باہر آیا نا، بارشے نہانے سا۔ ٹبے تو نہیں نہانا؟ جی؟ ٹبے وچ تو نہیں نہانا؟ نہ، نہ، اے بڑا رکھیا۔ بڑا ٹب رکھیا، اس پانی دوبارہ استعمال کریں گے، پانی ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ صابن چاکی کتھے آ؟ اے، صابن کس نا ہونا؟ یا شیمپو کس ہو؟ شیمپو، شیمپو۔ شیمپو، بالاں واسطے شیمپو تے جسم واسطے صابن۔ کیڑا، ڈنڈا صابن؟ نہ، نہ، کالا۔ کالا، پانیاں والا؟ لو جی، اے جنے ہن اتھے آئے، صابن شابن کنسن تے نہاسن تہوسن۔ ظاہر ہے اساں کول چھتری ہے، تو اساں ہن کہر گئی تے نہانا، اساں دا نہان نہیں ہونا۔ اس وجہ چھتری کول رکھیا کرو۔ تو ایسا بارش کھلی گئی، بارش فیر دوبارہ شروع ہوئی گئی ہے۔ او تکو عوام کسرا نسنی پئی دکاناں نے اندر۔ اے باقی گڈیاں لگی سا جائی رہے۔ تے تساں کسلے جاسو گھر؟ بس تیاری ہے۔ چلو، چھتری ماڑے کول آیا تے میں دینا دینا تے نال جلنے تے لگے جلنے۔ اس نوٹھے موڑے وچ کھلتے اساں جی، بارش ہوئی گئی ہے تے طوفانی بارش آئی ہے، اساں تکنے تھوڑا گڈیاں آلے جائی رہے۔ اے پاپا، منہ چ پانا جانا ہے نا۔ ادھر اساں تکنے تھوڑا گڈیاں شڈیاں جائی رہیاں نے جی، بارشاں نے موسم وچ وی۔ چاچا وی ادھر آئے بارشاں نے موسم وچ۔ اور کیا اے حال ہے؟ چاچا ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ کیا خیریت؟ اللہ دا شکر۔ چاچا، کوئی کھلتے ہو؟ میں بارش ہی میں اتھا سا کری۔ اور ٹھیک ہو؟ سا کنڈا نے؟ تساں نی تکنے ہونے آں نیٹ پر، حمزہ ہی بنانا ناں ماڑا۔ حمزہ کے جا سوں؟ بٹلی۔ اچھا، بٹلی۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ تو بارشاں دے موسم انجوائے کیتا نے یا؟ بس اپر کھدے، ادھر کھلتی بارش۔ کے جا؟ اے اپر۔ اے سچانی؟ ہاں، ادھر کونی، ادھر تکو نا۔ ادھر سچانی لوک وی ہن ضرورت نہیں ہے انہاں کی زیادہ بارشاں نی۔ ذرا اچی جگہ بادلاں نے قریب لانی ہے، پہلے بارش اتھا ہونی ہے، فیر دوجے علاقے ہونی ہے۔ تو ہن بارش تھوڑی مٹھی ہوئی رہی جی، عوام وی باہر نکلی رہی ہے کہ بارشاں نے موسم کی جیڑا ہے نا، او انجوائے کیتا جائے۔ باقی آپ تساں بادل تکو، بادل وی اس طرح جیڑے ہیں نا جی، وہ وی لینے پئے۔ کھلتیاں ہی کھلتیاں اچانک بارش کھلی گئی ہے جی، تو دھوپ نکلی ہے، یا تو بارش فیر وی سٹل اس طرح لگی ہوئی ہے، نکی نکی، مٹھی مٹھی۔ ماڑی مرضی ہے چھتری لائی اوڑاں، اسی بند کری اوڑاں۔ تھوڑا ہن اس طرح وی تھوڑا گھومیا پھریا نا، نہانا تاں اساں ہے ہی ہے نا بارشاں نے موسم وچ۔ اساں تک جنہاں بارشاں نہانا، نہانے واسطے انہاں نیاں سیفٹیاں شیفٹیاں وی کم کونی کرنیاں تے کیہ کرے بندہ؟ رونے تے ٹکنے جانے پئے، تے بارش نا پانی تکو ہے۔ اے وی اس ویلے نیچے جائی رہی ہے۔ اج اساں تھوڑا رخ چینج کیتا، سنوٹھے موڑا سو نیچے ٹہلے آں تے اساں آخیا ادھر علاقہ جیڑا ہے نا جی، او وی عوام کی چیک کرائیے۔ باقی علاقہ تاں اساں چیک کرائی ہوئی ہے بارشاں نے موسم وچ۔ ماشاءاللہ، اساں ویو تکو، ہن جا ویو بننا، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بننا۔ اے جا علاقہ ہے نا جی، اے ٹھنگڑی نا علاقہ ہے، اے اس نے گھر ہے۔ اے جا اساں ویو دسیا جی، بیک سائیڈ آلا ویو ہے، فرنٹ آلا نہیں ہے۔ او انشاءاللہ پھر کسے دیہاڑے اس نی ویڈیو بناساں اور تساں کی چیک کراساں۔ باقی اساں تکنے سو پچھے نظر اساں اچھنا ہے کھیری نا بہت ہی پرانا قبرستان۔ اتھے ساں تکو نویاں پرانیاں تساں ہر طرح نی اتھے قبراں ملسن، کیاں کہ قبرستان جیڑا ہے نا جی، او بہت ہی پرانا ہے۔ او اگے کچھ نئیاں قبراں، اے تاں اساں تکنے سو ہے نا، اے خسرے پتھرے نیاں قبراں، ادھر اساں تکنے سو اے جا حصہ ہے نا جی، اے بالکل نئیاں قبراں جیڑیاں ہے نا، او ہوئیاں اتھے۔ باقی اساں دعا کرنے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ قبرستان نالوں ہی میں ہن اپر چڑھی آیا ٹھنگڑی گرائیں آلی سائیڈ۔ ہن ساں ویو چیک کرو، ہن تھوڑا فرنٹ بنتا ہے، پر اس طرح نا فرنٹ وی نہیں بنتا۔ اے اساں تکنے سو پانی جیڑی حویلی سوں پار، او امبے نا بوٹا لگا، اے امب جیڑا ہے نا جی بہت ہی پرانا ہے۔ او پار اساں تکنے سو حویلیاں سو جی نظر اچھنیاں ہوسن، انہاں حویلیاں نے اندر اس ویلے لگی ہوئی ہے مک۔ مک وی اس ویلے کچی ہے، او وی کونی پکی ہے، پکی وی ہونی سی تے کنی جلاں کھما وی، او تے کھاواں نا۔ اے باقی اساں تکنے سو جی گھر، اے گھر ساں نظر آئی ہے، اس گھرے نی فرمائش وی آئی ہوئی ہے۔ اے کوئی ایسا ٹائم کڈساں تے ناظرین کی اس گھرے نی ویڈیو وی چیک کراساں۔ ظاہر ہے اس نی جیڑی ویڈیو ہوسی نا جی، او الگ ہوسی۔ ہن بارشاں نی ویڈیو وچ اے ہن سوٹ نہیں کرنی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی ویڈیو تساں بارشاں نی کیتی ہوسی آ انجوائے۔ بارش آئی ہے اچانک تے پورے علاقے کری گئی ہے پانی ہی پانی۔ گھر سارے ڈبی گئے پانی وچ، روڈاں وچ پانی پانی ہوئی گیا، گڈیاں ڈبیاں جانیاں پیاں سن روڈاں وچ۔ تے ساں اسی تکیا ہوسی، ساں اسی انجوائے کیتا ہوسی، تساں نی خدمت اسی طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔